बेटा तेरा मुंह दिखे। हेलो गुरुजी। हाँ। यो मुंह दिखे, किसे और चीज का मुंह दिख गया? आप मन्ने आलसी बतावें। मेरे बरगी फुर्ती आप में मिलैगी भी ना। सुन। जी। आलसी होता तो ये पांच सात छोरे न्यूए हो जाते? मैं तो अपनी कैपेसिटी बचा के धर रहा हूँ। हाँ जी, बता जापे में साल भीतर उठी थी मैं। सुन, के बोली? तू घणा आलसी, मैं बणी फिरूं घोड़ी। अरे मैं आलसी, तू घोड़ी। हाँ जी। तू घोड़ी, फिर तन्ने घोड़ा चाहिएगा। आजा सुन। हाँ जी। घोड़ा भी कितनी उम्र का चाहिए? कोई बजे घोड़ी। 20 से 22 उम्र तक का, 20 से 22 तक का नॉर्मली चलेगा। एक काम कर, 20 साल का घोड़ा चाहिए था, 10-10 साल के दो घोड़े बंध रहे, उन्हें ले जा, दो ले जा रे। ना जी, मन्ने दोनुआं का के करूंगी मैं। कोई एक इसा देख द्यो जो दोनुआं का काम एक में चलदा हो। एक में चलता हो। हाँ जी। वो एक कहावत है, ये दुनिया पागलखाना है, कोई पागल मान बड़ाई का, क्या बात है! कोई रूप रंग का पागल है, कोई पागल है चतुराई का। अर तन्ने बेरा नी, यो मौसम चाल रहा है रजाई का। अर जन्मजात के रंडवे हांडे, मैं तो भूखा घणा लुगाई का। सुनना जी, इधर आइए, आप लुगाई के भूखे हो? ना। के मुझे तो गुदड़े ने लूटा, रजाई में क्या दम था? किसने लुट्या? के मुझे तो गुदड़े ने लूटा, रजाई में क्या दम था? रुक रुक, किसने लुट्या? गुदड़े ने, गुदड़े ने। हट, गुदड़ा में लुटेगी तू, किसी बात करे। जी सुनो मेरी बात, के मुझे तो गुदड़े ने लूटा, रजाई में क्या दम था? ओहो। और मन्ने जाड्डा उड़े कै लाग्या, जड़े लोगड़ कम था। लोगड़ ने फेंक दिए, कदे दोबारा यूज करे।